Јакшылар, кӱндӱлӱ јерлештер! Бӱгӱн баштапкы видео 2021 јылда. Мен дезе бу турган јерим ады Рокфеллер-плац, кӧрӧр, кандый мында јараш. Бу Банк Австрии. И вот мындый солун јер болор. Пратерштерн деп микрорайондо. Кӧрӧр, мениҥ кийнимде, бу сол колымнаҥ камык крандар, жилищный строительство ӧдӱп јат. Оноҥ дезе мында јараш мындый финансовый центр. Бӱгӱнги видеодо кыскарта мен нени алтай албатыга баштанып куучындап ийерге санангам. Ол алтай албатыныҥ бойыныҥ кӱӱн-санаазы, мениҥ кӱӱн-санаам, оноҥ канайда Австрияда, орустап айтса, мечталар канай бӱдӱп турган. Ол мечталарды визуализировать эдип турар керек. Визуализация ол нези јакшы дезе, улус кӱӱнзеп турган не. Јаҥы тура, јаҥы јурт, јараш машина, ол эмезе јаҥы ӱредӱ. Вот эм бу кӧрӧр, мындый солун јерде камык улуска, анчада ла меге, ол тоодо јакшы тураны берген. Јаан деп айтпас, је 100 квадратный метрге јуук, ванна бар, туалет бар, ӱзе стиральный машинка бар, ӱзе бар не, јеткил, телевизордоҥ бери, интернеттеҥ бери. Оноҥ кӧрӧр, бу мындый айалгада кажы ла јыл Австрияда 500 јаҥы турага јуук кийдирилип јат, ол социальный жильё. Ол андый тураларды мендий ӧскӧ јердеҥ келген улуска, аны дезе социальный наймла јеҥил баала берип турган. Бу баштапкызы. Ол керегинде мен Telegram-каналда «Австрийский алтаец» деп куучындаган болгом. Экинчизи, ӱредӱ јанынаҥ экзаменди мен табыштырып ийдим. Мында дезе кӧрӧр, мында ӱзе солун, јараш. Бу дезе Австрия кампус деп центр. Мында јӱк ле банктар эмес, мында онойдо ок студенттер база јадып турган. Вот ӱредӱ јанынаҥ мен B1 немецкий экзаменди ӱзе табыштырып ийдим. Эмди оноҥ ары экинчи уровень B2 ӱренер, онойдо ок университетте ӱренерим. Иштиҥ ле ӱредӱниҥ ортозында. Вот ондый јаан солундар. 2021 јылда су-кадыгарды корып јӱрӱгер, нениҥ учун дезе мында Австрияда уже ӱчинчи локдаун улалып калган. Ӱзе јасактар аайынча улус эмди маскалар кийер керек автобуста ол эмезе метродо јоруктаза. Колды ӱзе самынла јунуп турар, санитарияныҥ дезинфекционный материалдарла, средстволорло база јунуп јӱрер. Бу дезе видео алтайлап, анаҥ ары орустап кӧчӱрилер. Јакшы јӱрӱгер, мынай дейдигер.